Manusia kita makan. Bahasa biasa kan, ngocak sing ngerti. Dong apa alih ci mai? Adi mau badeng cang, mau takon pantas né. Ada. Ada. Bobot-bobot mau masuk kau. Wih, kan. Ni alih mai ya cang orang. Ada. Ada. Oh. Ini megat, dia ngentut. Bang, pokoknya apapun yang terjadi, ci jak cang sing dadi jejeh. Adi gitu. Atur tugas ini. Apa jebok jaga awak sing dadi jejeh. Cang kalian depan kok tidur. Cang keliling di depan, ci keliling di belakang. Yén ada apa-apa saut, nggih? Kéné carané. Engkén? Yén misi gamelan nyeh ati ci. Mana ke? Matiang gamelan pang ci sing nyeh. Matiang gambarnya udah menggambar. Eh, gitu sih. Apa tabuh né maksudné? Ada men, Pak. Bukan ci sing nyeh. Nasi di belakang. Kéné carané. Pang sing raga énggalan jejeh. Oh. Langsung berhubungan jak Ida Sang Hyang Widi pas Purnama bin mani. Maksudné kéngkén carané? Jani malukat malu. Nasi cau. Nasi cau purwani jani ki. Ijo luka. Sono pura dini. Iya, masa di batu. Cuma satu batu aja berdua nih. Carané kan nasi cau kita dapat. Nasi cau. Jadi kan bunga sing apa? Oh. Aliang apa bunga? Ada kau. Oh, ada punya jepun tau. Oh, lah, ini po. Alah, alah, alah. Ini ada nang ngejang singa. Badah, punyan jepun sing ada rungu. Oh. Tengkén, alah. Kuda enak né ci getak, ci. Punyan berkuda berak, iré mau. Hari gitu. Terus misi mata dua. Ada, ada, bau dasar ci belog getak. Oh, né. Paling lah kaé né punyan jepun katungo sosis. Pak, dija bungané? Di muncukné masa di nas né. Wah, bunga dini ci paling ngalih. Mulai ci dasar getak. Ia bisa bunga nyemak didiné uling di limané ente ke bungut né. Bunga apa nyemak nak cang malah ngempok siapa? Nah, getak, getak. Cangin balik nang pasti. Sing negak, apa sing ada dasar sing getak nasi cau jani. Ini ada bunga. Bunga muspa. Sang tuang bunga becik ngidik sik ya becik, nah. Bang sik naé, masih alu cang empok. Oh, mana ci bunga? Ingat sik ada apa? Cuma perasaan gitu. Selalu nasi cau. Aduh. Yang beragam mau penasaran, nasi cau. Apapun halangan dan rintangan yang ada depan, bisa kita sapu. Né kal ngorta apa kal muspa? Muspa. Acara di pangénter acara. Nah, acara muspa. Nah, ya nak muspa sih sing dadi ungkul-ungkul, jongo ya, anu. Cang negak, né ungkul-ungkul. Cang negak né ya, ci. Nah, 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 masak kal muspa emosi. Inggih, majeng ring semeton sareng sami, sané magenah ring Denpasar Selatan. Né jak ci muspa, jak liu. Suwung. Wong, kan? Kan Denpasar Selatan, Suwung. Nah, muspa, muspa, close kan, ci. Sané mangkin, ngunggahang tangan tanpa sarana. Atma tatwatma sudamam swaha. Inggih, tedun. Sané kaping kalih, ngunggahang sekar petak. Tu kuning, adané putih. Muncuk tu putih, ya nu tahu. Bunga yang Siwa lagi, cok. Raris munggah. Om Adityasya param jyoti, rakta téja namostuté, swéta pangkaja madhyasté, nama swasta. Om, inggih, tedun. Katur bunga. Berarti tulus kena lunasi, cok, katur deh gitu. Dah, bunga. Rumah tuh mantra aja lu, Mas. Dek, ulang. Dek. Nah, kaping tiga, ring Sang Hyang. Aku nomor dulu. Ci pangénter, cang dah kok orang, ci. Jero Mangku, dua, dua, ci, tiga. Nah, penggalih ring sesuai cara malinggih mriki. Nyaman so sing apa lah, ci. Inggih, tedun. Wayah mantra, ci. Coba, bis aturnya di mana? Betara nyemak pes ya unduk. Nomor 4. Kaping pat. Jangan itu Betarané, Betarané nyemak bunga, nah. Sing ada kéto, selalu ngenes. Kaping pat, ring Sang Hyang Samudaya. Inggih, raris munggah. Belum, kauntan yang uyat dulu né. Ini Betara. Macam sing dodot-dodot né. Jangan sih, natu. Dodot, nah. Gitu, duduk, duduk. Nah, jadi si Dori buat puyung, nah. Hah? Oh, puyung. Eh, apa mau jelawat marah tu? Sing anu tu bulan. Oh, bulan ada liwat kapal. Bulan ada liwat kapal gitu. Di bidang ada bulan liwat kapal tu. Apa dikenal orangné? Nah, aja. Apa puyung? Paling ya nak kedék, ini apa sih orang? Muspa puyung. Om santi, santi, santi. Tadi mau puyung, Betara mau gos-gesan dia. Agak bungkung né kelem jemaka. Sing tu sing katur bungkung cando. Sing mungkin Betara nyemak bungkung, kadén ci dagang batu akik Betara. Mana? Ya, tu. Oh, kéné carané. Engkén? Ci jak cang harus ngelah kata sandi. Kan ci orang mobil, cang sedan. Kacang? Kapri. Bensin apa? Mobil sedan, motor? Vario. Pas. Benar, Vario. Apa ja kena ci motor? Nah. Engkén carané jani, alin-alin kita. Oh, ci kema sik, cang kema. Bangun né, boy. Nah. Yang penting mau keluar gitu. Nah, ini mara jin gabal banyak serem. Hah? Nah, tahu sih dia. Ih. Wih, ternyata kapet Yard Center ngelah masih kapet Tabanan si Mbak. Oh, pada breng-breng. Sing breng-breng nak tanah tu. Rusak. Pan, ingat dong, yén kacang? Kapri. Mobil? Sedan. Motor? Vario. Nah, kurang sang sing taruh cangin alih. Kacang? Kapri. Oh, berarti aman ci nu. Amin. Mobil? Sedan. Motor? Vario. Kacang? Kapri. Mobil? Sedan. Motor? Emek. Wih, Vario lihat emek orang ci. Adi emek adi ya. Ci orang emek mara. Ulang. Kacang? Kapri. Mobil? Sedan. Motor? Emek. Oh, orang Vario emek. Sing, sing ada bisikan sétan mara tu. Ija ada bisikan sétan di bocah dua ini. Kéné cara. Engkén? Engkén? Satu, dua, tiga. Yuk. Apa ada itu? Yang bilang bing sing siong. Ijen cuma bahasa bobi yang sing siong. Apa? Sing siong. Kok ada né? Ah, Cina. Biong budang bading sing siong. Oh, patut jak telu. Tadi jak dua, udah jak telu. Si Maro menang lima kejap naik, nah, adingan. Deh, neng, nah, itu mau cincin masuk. Ada gitu. Tetap kuku sing bisa. Ini jak sing ngomong tuh. Kacang. Kapri. Mobil. Sedan. Motor. Emék. Ada Vario. Sing emék, oh. Sing cang orang tuh. Kacang. Kapri. Mobil. Sedan. Motor. Emék. Ada Vario. Nah, bang yang orang emék sih, kan yang sih orang pati gitu. Aduh, nyentuh, ah. Kacang. Kapri. Mobil. Sedan. Grand Max. Grand Max. Grand Max. Max. Ugok, ugok, ugok. Ugok, ugok, ugok. Ugok. Makelo, makelo, makelo. Tidak, enggak, saya. Eh, iya, iya, sanggup. Iya, Ji, kéné perang memati tuni, Ji. Timpal ajak dua, mai tolih, nak kapah-kapah naé. Ia belog sajan celuluk, masa kemokan manusia. Oh, aget ia belog celuluk tu. Manusia. Sing dadi liané orang? Mama, matikan lampunya sebentar dong, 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 dong. Ada. Matikan lampu sebentar dong, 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 dong. Ada usak celuluk né. Nanti celuluk usak kéné né. Usak né sajan né. Oh, ini marah kanggo. Oh, ini marah kanggo. Eh. Engkén? Wong manusia kita makarwa. Bahasa biasa kén, kocak sing ngerti. Dong apa alih ci mai? Adi mau badeng cang, mau takon pantas né. Ada. Ada. Mabot, mabot, mau bahasa Kawi. Wih, kan. Né alih mai yo cang orang. Ada. Ada. Né pasti celuluk maro-maro né. Pasti né. Pasti maro-maro né celuluk. Emék. Tadi. Adi emék adi. Dulu. Motor. Ada. Usak. Aduh, cong, cik. Takon yo, yan yo, apa alih mai. Wéh, cik, apa pelih cik masa nyonyo nak ting-ting? Oh. Kok baju nak ting-ting, Pak? Eh, ija ada celuluk mau buang baju. Tumbén kok nyonyo ting-ting. Eh, ija ada celuluk mau buang baju. Oh, apa ada badong? Badong buang baju. Lu ada di mana? Sudah lo nyonyo ting-ting. Oh, kok bahasa kolok jadi. Hei, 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 hei. Sini, sini. Ayo. Eh? Eh. Sing ngerti ya. Wéh, yén mabahasa kolok né kén bapak, Ah, bapak. Nenek, nenek. Dija? Oh. Tahu deh bahasa kolok apa? Oh. Oh. Nenek megat udah dia ngentut. Pas. Yén kéné, tas. Kuku, kuku, kuku. Hei, Luluk. Eh, manusia. Apa benar cing yo ngomong celuluk, cing ngomong manusia kok keplagat. Apa alih mai? Nyén warah mai? Apa alih ci mai? Nyén ci warah mai? Dinas Budaya Gianyar, eh. Cing gawang-gawang ya. Hei, suud monto. Cang ajak bercanda gitu nah. Yén iba kanti mai marupa, magoba kéné, mau pasti iya, nang lakar ngusak-asik jagat Kediri. Kan ke Lemah Tulis Banyak Latih. Eh, yén kedék bungut téh ngau sak gitu tilak kena. Kayak kira bébék kan. Tang. Eh. Manusia kita makarwa. Oh, liu ada dini, ada ben liu sing jak dua. Lebih né orang, lebih jak onya. Manusia kita prasama. Wah. Engkén, engkén? Mapan kita mula niki sing delek. Sisian sira Walu Naté. Oh. Nah. Tunggu si saksana. Ayo, para tukang kenang selang. Hei. Ih, ini ngedok-dok kecil mau sih, alah. Foto mono harusnya yang. Eh, sing santai, santai. Si mau musuh cek celuluknya. Adi celuluk munyi bojog adi? Akhirnya punya masa apa? Oh, ini masa apa. Kena ada di bojog celuluk, Pak Yu. Eh, nyén dia iba? Entah utusan, murid Walu, nak tahu, saja. Yang kan ini kau mati. Ya. Manusia kita makarwa, mapan kita tan weruh. Sira sisian sira Walu Naténg Dirah. Sampun katita, yan ana wong tlapat-tlapat mari kanang tengahing latri, sida ngong ngeris dana. Iya, dong nak majalan peteng-peteng kadaki camplo. Mapan kita salah. Adi beli nak magaé di hotel mulih jam roras kaamah naé. Yén ngomong melah nak ngomong. Dong nak di peteng-peteng kan nama ho. Nah ditu nak ngalih gaé. Mun iba oi besang lemah-lemah, terus peteng bisa celuluk, eh. Yén lemah né, nu madagang pinang di peken. Nah, maka ba patut rwa bhinéda adané. Mulih mu. Eh. Engkén? Kadiang apa kita mutus sira ulun? Ujung-ujung pada pula. Mangkana paran, mangkana kalian paran. Namo nah mulih nah. Mulih. Nak kéné-kéné sing kengai awaké jak dua jejak. Saja. Nyén paling sakti di lutur mai. Eh. Manusa kita makarwa. Yan mangkana kita luwih sayukti wikan ring parawira. Nah, kena. Yatna, yatna, pagalawan. Pengal dia boleh, yatna, yatna, permisi. Les sano, les sano itu. Si otak si konsep tu nunggu ni. Mapan sampun. Tadi lantang tadi. Ulun utus. Ngusak-asik ikang jagat. Mangké yatna-yatna kita makarwa. Nah, cang bersiap. Brasta ikang jagat. Jak sing mungkin. Sing mati. Tapi ujang dini sing idang kali bau. Menyang. Oh, Déwa, tadi nak bawa perlu usah kedur. Jadi ini paling akan celuluk, eh. Enggak. Sing maan magetok. Kan gitu, yang kayu mau getok sing ada. Jadi kéné, Pak. Saja, Pak. Sing nglantur benyah becek jagat Lemah Tulis kelawan ini di Kediri. Paling melah dané Gusti Patih Jagal Mangsa. Gitu, gitu. Menjelang, menjelang. Lautan. Ngeluir. Gusti, Gusti Patih Jagal Mangsa, durus, durus medal, Gusti. Wénten celuluk bawa, Gusti.